Bienvenidos a las Marianas, específicamente Guam. Y vamos a tirarnos ahí. Vamos hacia allá. Ay, diablo. Wow, se ve como si fuera una piscina todo. Piscina. Ilek-mu, I'm from Guam, USA. Diba? Kapabidad naman. Papabinat na ma.